Chairman Ruai Dual Yiel, amo shukran. Declaration walɛ mi ca lat, ci lɔcdä tɛɛth. Ɛ jɛn kuäärän mi diit kä gadan, kä lat, kä kumɛ Malong kä ci jiök i ci ni jiɛn kä kumɛ Malong, täämɛ cakɔ ben kä musulin kä IO. Ci lɔcdä tɛɛth kɛ tin diaal, ɛn kɔn ca nɛy sakbal, kä mane ben ci ben kä nɛy. Jɛn jiɛn ni tee cuŋ ma dubat kɛ tin. Ci kɔn cakɔ jiɛn, de kɔ lar jɛ win mon i kɔn cakɔ jiɛn kä kumɛ Malong, ŋa nɛy tin wal. Cakɔ jiɛn, cakɔ röm kä IO. Kä hadom cunu. Ci wä utä kä adas ti ci tuɔk, ni utä adas ti ci tuɔk. Kä jo jɛ wɔ jira mi ruac ji kɛ thok nɛ nɛ doro. Kä ya ka ciɛ more, ma ciɛ bino. Sabab mi jiɛn ŋa nɛy, kä jɛn ni wut mi cɔal jɛ i Ruai Dual Yiel. Jɛn sabab mi ciɛ kɛ sabab. Ani ba Ruai Dual ba kɔ shukuru. Kä division commander kä South Sudan United Front. Ɛn ɣän, än pe rɔ pat, Major General, ci nɛy ben kä yɛ. Ci nɛy tin kɔn lar ji IO. Cakɔ ben kɛ mal, ci ane nyuur, ci lɔcdä tɛɛth, banɛ nyuur. Ana koter, banɛ lät tin lät kɔn, banɛ kɛ lat. Ala doran di jeŋ, min doran jakɔ gɔa. Jojɛ go kɛ nɛy ti diaal rɔ, kɛ nɛy ti mi jiu rɔ du jin kä Nuäära. Lazim bi yɛn gɔn ti tin, cu tä kä Kartum, cu tä kä ŋu, cu tä kä ŋu, cu tä kä yatu party. Lazim bi ben. Kä ciɛ nɔŋ ba party du nɔŋ ba, no nia. Bi na ba luäk kä jɛ. Kɔ cɛ jiök rool Nuäärä. Ki rool lɔkɔ, ca rool mi ti dak. Ani de lar nɔ, ci lɔcdä tɛɛth. Ba warga ba salamu kä gai sakta. Jäl kɔ kä kɛl. Ani de rai da de fe nɔ. IO viva! Viva! IO viva! Viva! Ala ŋan ta kɛ run bäkɛl kamɛ wanɔ. IO viva! Viva! Lou viva! Viva! Alam nyam ke barwai kara barwai pung Nuäära. Kuäär cakɔ ben. Lät wɔ ba nööŋ kɔ, lätnɛ i riɛl kaŋ kɔndɔ. Nɛ kuel jɔ i lät kɛ lät, banɛ nyuur lulɛ. Kä mëëdan ɛ jiɛn kɔ, mëëdan nɔŋ nɛ inɔ na yiëth. Mi ci nɛ kulɛ yiëth, bi nɛ kulɛ te tooc kɛ car mi te wini. Ni lät jɛ lät wut mɔ, taŋ mi cieŋ rɛy lɔackɛn, taŋ mi te rɛy lɔackɛn, kɛ riɛl mac ni kɔn, kɛ mi te lɔc. Thiɛlɛ mi kɔ ma thaal rɛy lɔackɛn, bi na IO kɛ kɔn de lib. Ki lo ba, ɛ ji diit kä kɔn. Ɛ jɛn wui kɔ guan tani tin kɔ ni. Laŋan bo deri wä kä yɛn dubat kɛ ka jiek wɔ nɛ nɛ cana bɛrɛ. Ala luaŋ, ala luaŋ kä kɔn, jɛn göör kɔn nɛ banɛ mat gaar kɔn, banɛ wä thin. Ala mëëdë na wɔ nɛ ciɛ bɛ wä thin. Run ci bɛ luny kui, banɛ luny kui run winɔ kɔn diaal. Banɛ mat mɔ, banɛ mat wanɛ. Thiɛlɛ kɔn päär mi dɔdiɛn mi luny kɔn thin, dan luny kä IO. Mëëdan lɔn wɔ ci nɛ yɛ na mi nya dɔ yot. Banɛ wä nyuɔ liep. Kɛ tɛm banɛ wä nyuɔ liep. Ɛ la mi tɛm banɛ wä nyuɔ liep. IO viva! Viva! IO viva! Viva! Machar viva! Viva! Secretary viva! Viva! President viva! Kena il gop camera road. Kena camera road. Awul da mu wala yar ba da mu cin man kena camera road. Babu ko bu yo be ko. No, no, ni ya kala no maru. Alam de no kɔn wo nɛ nɛ. Kɔn kän wä ciɛŋ ɛ, yaŋ te raam cu ciɛŋ ɛ, ci rɔ mara i gani ni. Mi can bɛ na wäl. Ɛ tu ni run kɛ mol. Dën ɛ ti ri waŋ lɔ nɛn, ba dën kɛ wä guil, dën ba wä puɔc cakɛ waŋ. Te gal la dɔ. Mi jɛn ɛ nhɔk kɔn ɛ kɛ run kɔn diaal, banɛ ben kui mol, banɛ kɛ wä guil. Wɔ te. Yɛn wɔ de riɛl kɛ thin. Ani. IO viva! Viva! IO viva! Viva! IO viva! Viva! آي، أنا بقول لناس، لـ South Sudan، وناس البرة، وناس الداخلي في جنوب السودان، الليلة ده اليوم، يوم العظيم. أنا استقبلت القوات بتاع الـ South Sudan United Front، ضباط بتاعه، أومن قام من Malong faction، أومن جاي يرجع. ناس ديل ما جديد نسبة لينا الليلة. ده ناسنا بدري. ده جيش بتاع SPLA-IO. وكان يوم ده أومن بقول لو ما في شكلة مع رجيم بتاع كير، ونحن ما بنخش في سلام ده. هسه ده بقى يعرف الحقيقة جا، وناس شاكل قال لكن خلاص، ده ياهو سبب نحن دايرين بدري. هسه ده إتكم فضل لوحدة بتاعتكم البدري. نشاكل، نلم يدينا سوا، نشاكل النظام الغير نظام. هسه ده ما في زول هنا ممكن نقول ده فلان اسمك منو، وكله هنا بعرفه بضباط الثوار منه. سبب قبيل أنا قلت ناس ديل ده، ده قوة كبير، ده ما قوة الصغير. عنده ناس في نيرول، عنده ناس في ورور بغادي، ده ياهو برقد بتومن. في بنتيو فيه ناس، لكن أنا بكلم لمحل أنا قاعد فوقه. زول السلم الناس ديل الليلة بنيابة بتاع الـ Sector 3، برقد Division 8. أنا Major General Simon Machi Wen Kalang، ده ياهو ماسك الـ operation بـ Division 8، بـ area بتاع بيه كله. هسه ده you are highly welcome. بلد بلدكم وبيت بيتكم، وده شغل اللي إتكم قاعدين فوقه بدري. إلا زول ما يعرف الشغل بتاعه. لو إتكم قادرين، you are welcome. So nɛy di ti cikɛ ben يوم الليلة، ciɛ kɛ nɛy di ti pay tuɔɔk. Kɛ nɛy di te ni wanɛ, kɛ ŋäckɛ kɛ dubatkɔ, ni kɛ taadiɛn. Ɛ walɛ te kɛ giyadadiɛn wanɛ. الليلة cikɛ ben, cikɛ luny kä giyadadiɛn. Giyadadiɛn böth kɛ Doctor Machar. Giyadadiɛn böth kɛ Doctor Oyet. Giyadadiɛn böth kɛ rɛy Lɔ̱kä Sector 3 Commander Comrade John Luk Bayak. Giyadadiɛn böth kɛ Division 8 Commander, Major General James Otong Liah. ياهو ده، هسه ده بمسؤوليات، وبيعمل توجيهات عليهم، ده توجيهات البدري اللي قاعد. You are welcome. الليلة ده يوم العظيم، نحن يعمل فرحات كتير. أنا فضلكم باسم يسوع المسيح. ده بيت بيتكم. ما عندكم تعليق ولا شنو، كله ما في، في جيش بتاعتكم. إتكم نسبة لينا، إنتو ما ناس جدد. IO viva! Viva! IO viva! Viva! أنا شكرا ليكم، كبار. تفضل. IO.